घणो तपी रू यार, अबे कूलर चालू करीन बई जाऊं तो थोड़क ठंडक आई जागा। चलो, अबे बई जाऊं, कूलर चालू करी दो, थोड़ीक ठंडक आई जागा मार में। आहा हा, कई हवा आई री। कूलर तो वास्तव में कूलर वे, कूलर नी वेतु तो अबार कई वेतु मारू। आहा हा, कतरी बढ़िया हवा आई री, मजो आई गयो यार। का रे मांग्या, कई वस्से वस्से भराई रो? हाउस हवा आई री थी, काटी दी। मैं कदी काटी हवा? मु आईन उबो रह्यो खाली, मने तपी रू तो अणी वाते। तो तपी रू कई, थने थोड़ी तपी रू कई, मने भी तपी रू। अणती मु कूलर चालू करीन बेठो तो अबारे। अरे थे जावा दो यो। अबार बेठा माती, कदी रा घंटा खान वई गयो थाने कूलर में बेठा बेठा। ने मने कई रा के अबार बेठा। नी वयो रे घंटो खान, का लापर बोले, अबार आयन 5 मिनट वया मने खाली, कुड़ा ती आया ने। भाईजी, लापर थे बोली रा, मु नी बोल रो। थे घंटा खान बेठा बेठा घंटो खान वई गयो, थे झूठ बोल रा हो। मांग्या देख, अलग हटी जा यार। तपी रू मने, कुड़ा ती आयो, थोड़ुक तल में पाड़ी वारी न, तो कोई हुवा दे कि नी हुवा दे? तो मैं क्या ना कीधु, थे हुई जाओ नी, बकबक तो थाए चालू करी ने। मु तो आई ने मारे उबो रही गयो तो कई वई गयो तो थाने? मारती गलती वई गी, मु चुपचाप हुई जाऊंगा अबे। वा, मु तो हुई गयो। आई री है थोड़ी बहुत हवा, वा भी मत रोकीजे, हाँ। तपी तो नरू रू मने। ने ई दादाजी ऊपर हुता, तो मु ई हुई जऊं अणा मेरे। नी हुवाड़ रो रे मां मेरे, कोई हुवा री जरूरत नी है थने। कूलर में ज उबो रे अबे। अरे दादाजी, हुवा दो नी। पेला भाईजी कई रो तो, ने अबे दादाजी कई रो। आई गयो मतलब लाइन पे तू। वा, आई ने हुई जा। ने थोड़ोक सेटी हरकिन हुजे, हाँ। ओहो, मजो आई गयो। अबे तो कूलर में हूंगा। थोड़ोक ई सेटी हरकिन हू नी का रे। हो, हो। आहाहा, कई ठंडी हवा दई रो कूलर, बारे तो घणो तपती रू तू। अबे यहाँ बई जाऊं पलंग पे थोड़ीक देर। मजा आई गयो। का रे मांग्या, तू फेर उबो वई गयो कई? हवा नी आई री मारे, हाँ। भाईजी, हवा तो मारे भी नी आई री, मु तो हुत्तो। यो फेर कुण आई गयो या डबल? देखा, बेठो वईन देख तो। हो। भाईजी, ना कूलर आगे यो विशाल्यो बेठो, अणती हवा नी आई री। का रे विशाल्या, बाजू वे नी, माने हवा नी आई री। हाँ? अरे मने तपी रू, थोड़ीक देर बेवा दो कूलर में। तपी रू कई, थने एकला ने ज थोड़ी तपी रू कई, माना दोई ने भी तपी रू, थोड़ो बाजू वे। मु नी वऊंगा, मु न्याज वऊंगा, हाँ। ए मांग्या, एक कामड़ी लाई दे रे, वरका उतारूं एरी थोड़ी। भाईजी, थान कन गेड़ियो है, एक दो दई पाड़ो। अरे गेड़िया री ज धमेंड नी पड़ेगा, तो ज अक्कल ठिकाणे आवेगा एरी। बाजू नी वई रो,